जो लगाई माचिस की काड़ी घासलेट के सामने तो राख करी गई, कि जो लगाई माचिस की काड़ी घासलेट के सामने तो राख करी गई, और जो बागड़ तोड़ीने भराई गाय, जो सब गऊं साफ करी गई। यार, मारे एक वात हमज में नी आई री कि लोग गणित किस तरे भणी ले यार। मुझे तो त्रिभुज देखने समोसो याद आवे। समोसे में आलू तेरा रहूंगा, ओ मेरी शालू। एक गाम की लुगाई ने वाटे चालती बस रुकाड़ी। बस में ती कंडक्टर बाहर निकल्यो, वो बोल्यो, "मासा कटे जाणो?" मासा बोल्या, "ए नाना, जाणो कटे कोनी, वो तो नानो रोई रियो, थोड़ो पॉम पॉम बोलाड़ दे।" जिंदगी में इतने काबिल बनो, इतने काबिल बनो कि तुम्हारी एक्स का बेटा भी बोले, "काश, ये मेरा बाप होता।" हम एक हो न पाए, किस्मत की बात थी, लेकिन हमारे प्यार के चर्चे बहुत हुए।